Assalamualaikum ko salam Malaysia Madani, bersama ko aku Tahiruddin Haji Sain diom abar i-Bajau lau Senin 19 Mei 2025. Pihak Berkuasa Kemajuan Pekabun Dikit Perusahaan Getah RISDA senok merun depo getah pinin teknologi langa tak lat tu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Doktor Ahmad Zahid Hamidi marak, pemerunan depo anu beneran untuk tenangun tak Tenom iono penting untuk mekebaju industri getah tak Sabah mengkona bangan pekabun getah tak lat tu. Datuk Ahmad anu pan Menteri Pembangunan Desa ko Wilayah marak, Sabah penen potensi oyo diom industri getah Malaysia mengkok penen kelagaan tonoman paling oyo tak negara tu, ionu 202,536 hektar bersemuan 25.69% nang keskemun kawasan tonoman getah negara. Beliau marak bege semasa berucap ngerasmian program Pekabun Dikit Makmur RISDA peringkat lat Sabah tak Tenom. Tambah Datuk Ahmad Zahid, mensan pan rego lantai getah tenak, perintah selajur berusaha malap industri e. Diom maidan e, beliau nut maraan pu Parlimen Kinabatangan, Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin sebagai penasihat kehormat RISDA peringkat kebangsoan. Pesta Kaamatan anu neremayan setiap tahun nggai kok jo medekau dangai-dangai kaum tak Sabah tapi pan kulek narik pelancong nang diam kok luar nelat. Nut Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Doktor Rudi Awah, dedangai kebudayaan niat ngelag Pesta Kaamatan nerai diam perak daya kok alap. Sengam mengkok tema perayaan tahun tu, Kaamatan untuk Skemon, Pesta Kaamatan menjadi tungan perpaduan kok semangat muhibah sejojor konsep Malaysia Madani. Datuk Seri Doktor Rudi berucap ngerasmian Pesta Pitas kok Pesta Kaamatan peringkat daerah Pitas. Dangai-dangai aktiviti peneruun sebetak perayaan ne terposok nu pertandingan Dazanak, perahu berhias kok pameran suku-suku kaum tak Pitas. Nut peneruun Pitas Motor Day anu kulek mengkurung 2,000 penut. Pemerunan Pesta Kaamatan kulek melanga martabat keunikan budaya dangai-dangai suku kaum tak Sabah. ADUN Telupid Datuk Jonnybone J Kurum marak, io kulek ngendak nerusan dedangai budaya anu petengah semasa sempangan Pesta Kaamatan. Dan inilah keunikan kita. Jadi kesempatan pada hari ini kita terus memberikan dorongan kepada masyarakat supaya hidup dalam kebersamaan sesuai dengan tema perayaan Kaamatan for All. Datuk Jonnybone tenemuan lek pengabar bejong rasmian Pesta Kaamatan peringkat daerah Telupid. Diom maidan e, Felicia Erla teruak nobat sebagai Unduk Ngadau peringkat daerah Telupid 2025. Beliau manang sin tunai RM3,500 mengkok piala kok hadiah alih. Sementara e, sempangan Pesta Kaamatan peringkat daerah Sandakan 2025, mo Tati Eli Rachel teruak nobat sebagai johan pertandingan Unduk Ngadau. Beliau manang hadiah sekimon neir berego RM10,000 mengkok trofi kok sijil. Tung keduo ko ketelu penekemanang lek Tati Verenda Joan ko Tati Fanny Joseph, sega nerimo hadiah sin tunai RM7,000 ko RM6,000 mengkok trofi ko sijil. Hadiah kemanangan ne peneteko lek endo Presiden Majlis Perbandaran Sandakan MPS ngerangkap Pengerusi Puspanita Daerah Sandakan Ivy Wong. Johan Unduk Ngadau Sandakan akan jaji wakil daerah Sandakan tak pertandingan akhir Unduk Ngadau peringkat laat tak Hongkod Koisaan Penampang tak 30 ko 31 Mei tu. Alih nang pertandingan Unduk Ngadau, Pesta Kaamatan peringkat daerah Sandakan nut penelawak lagi mengkok persembahan kebudayaan nang Skul Seni Malaysia, SMK Elopura Bestari Sandakan ko artis jemputan antarane Francis Landong ko Ju Tinagas. Usaha pelajar cemerlang SPM sekul-sekul bahagian Beluran akan senelajuran untuk nonom semangat ban pelajar. Io pan untuk menek pelajar anu boleh mengkulit tebangan peternak tak 4A tak jatak berbanding 5A sebelum tu. Kita telah jadualkan dan disampaikan kepada mereka sebagai tanda penghargaan, sokongan kepada mereka yang telah mencapai keputusan yang baik dan sangat cemerlang pada peperiksaan SPM. Datuk Samad tinemuan le RTM bejo pemetekoan insentif pelajar cemerlang SPM daerah Beluran ta SK Pekan Beluran. Program ini tidak lain tidak bukan menyuntik semangat, dorongan kepada mereka untuk mencapai. Untuk makluman, program ini telah memberi impak yang cukup positif. Kebaikan inisiatif ni, dia dapat tambah semangat sayalah untuk belajar SPM sama skor. Jadi, terima kasihlah untuk YB sebab dia buat inisiatif ni. Sangat membantulah untuk merangsang semangat pelajar untuk lebih berusaha untuk mencapai satu pencapaian yang lagi besar dari pencapaian mereka yang sebelumnya. Seeko 39 pelajar cemerlang SPM nang SMK Beluran, SMK Beluran 2 ko SMK Balaban Jaya nerimo insentif segaa. Pertubuhan Kebajikan Islam Sabah PERKIS selajur bekerjasama basag diam nerusan perjuangan agama Islam mengkok kebajikan rakyat. Iyo kementedo ni ngelag anggapan nia alap sekait agama Islam nerusan tungan media sosial. Semoga terus memberi inspirasi dan membantu masyarakat di luar sana dalam melakukan kerja-kerja kebajikan dan dalam masa yang sama turut memberi perjelasan isu-isu semasa, terutamanya berkaitan dengan lontaran-lontaran ataupun tuduhan-tuduhan yang tidak berasas kepada agama Islam. Beliau tenemuan lek pengabar dio Maidan Mangan Songom Perkis Sabah tak Sandakan. Sementara Timbalan Yang di-Pertua Majlis Ugama Islam Sabah MUIS Datuk Malai Ali Malai Ahmad marak semasa ngerasmian Mesyuarat Agung Keduo kok Mesyuarat Khas Perkis ngalu-ngaluan kerjasama persatuan maupan pertubuhan dakwah Sabah dio merun aktiviti keagamaan tak laat tu. Iyo sejojor hala tuju kepimpinan agama laat dio merun aktiviti dakwah. Kita mengharapkan semua persatuan, pertubuhan yang bergerak aktif dalam dakwah ini sentiasa menjaga disiplin dakwah sesuai dengan kita negeri Sabah yang berbilang kaum, berbilang suku dan apalagi berbilang agama. Maka dengan sebab itu selalu kita mengingatkan bahawa sentiasa menjaga keharmonian beragama. Saya mengharapkan untuk Mesyuarat Agung kali ini bahawa semua di bahagian-bahagian cawangan, bahagian Perkis Negeri Sabah akan sentiasa terus-menerus bergerak, terutamanya untuk mengembangkan syiar Islam lah dan membantu golongan-golongan yang tidak berupaya. Meluluskan salah satu pindaan perlembagaan Perkis untuk memudahkan Perkis bergerak lebih ke hadapan dan menghadapi cabaran-cabaran mendatang. Seeko 200 perwakilan nang 14 cawangan Perkis kemon Sabah nutan Mesyuarat Agung e. Pengadadan 20 taun untuk nunaian ibadah haji bersomo keluarga metorong ni kesampaian. Nut Fatimah Wadan, beliau bege tegegak kulek nunaian rukun Islam kelimo e bersomo wau keluarga ni tak taun tu. Saya sedih, terharu dan ada juga yang gembira sebab saya dipanggil menjadi tetamu Allah pada tahun ini setelah empat kali saya menundakannya. Akhirnya pada hari ini saya dapat pergi menunaikan fardu haji bersama dengan anak-anak, suami dan adik. My family lah. Gembira, gembira. Tak tahu, tak terkata saya macam mana kegembiraan saya. Fatimah tenemuan lek pengabar semasa bersomo rombongan keduo bakal jemaah haji Sabah tak Lapangan Lemeang Antarabangso Kota Kinabalu KKIA. Sementara e anak sioko ne Umar Khalid Musa, rai bersedio nang aspek fizikal kok mental untuk nunaian ibadah haji, mensan pan mengkolek pabaran anak ne nyak dangai sihat. Baru mendapat berita anak bongsu kami dijangkiti cacar. Jadi perasaan itu ada sedikit berat lah untuk hari ini. Tapi secara keseluruhannya, saya dan isteri telah bersedia dari segi menghadapi berita seperti itu. Insya Allah kami anggap itu sebagai satu ujian dan kami mendoakan anak kami di Tawau ketiga-tiganya dalam keadaan yang baik dan sihat saja. Songom sini, 109 bakal jemaah haji Sabah petuak tak Tanah Suci Mekah, narusan pemeliangan KT058S nang KKIA. Tak Sandakan 58 bakal jemaah haji bersomo-somo tak Lapangan Lemeang Antarabangso Sandakan sebelum petuak tak Tanah Suci. 988 penuut wakil tak 75 pasukan nutan pertandingan perahu naga antarabangso Gabungan Persatuan Cina Sabah FCAS edisi ke-10. Antara negara tebiak iono teposok Singapura, Hong Kong kok Brunei Darussalam. Nut Presiden FCAS Tan Sri T.C. Goh, penutan taun tu ngeruo anu paling eko. Beliau pan puas atei mengko pemerunan pertandingan mensan pan cuaca nyak tantu. Walaupun cuaca ada gangguan sikit, tetapi semuanya dijalankan dengan lancar dan kita terima kasih dan juga syukur kepada semua peserta yang telah memberikan kerjasama. Dan yang penting, pertandingan ini atau event ini dijalankan dengan lancar tanpa sebarang kemalangan. Tan Sri T.C. Goh tenemuan lek media bejong ngendak pertandingan ne. Acara 800 meter untuk Piala Ketua Laat Sabah penekemanang lek pasukan N28 Bukit Seri Lawas mengko catatan masa 3 minit 38 saat. Pasukan ne manang sin tunai 10,000 ringgit mengko piala. Hadiah kemanangan peneteko lek Menteri Pembangunan Perindustrian kok Keusahawanan Datuk Phoong Jin Zhe, wakil Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor. Nut peneteko dio maidan ne tabangan sin 300,000 ringgit nang perintah laat tak FCAS sebagai sokongan tak pemerunan acara taun 2026 anu akan penerun tak 15 ngabut 17 Mei tak Teluk Likas. Begino abar i-Bajau kemuap tu, aku Tahiruddin Haji Sain. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum.